Il dure pas au lit. É nɔ ɖu vɛ mɛ ganjí ǎ, un, deux kpowun, é kó gba sin. Kɛtɛ kɛtɛ, c'est pour ça que je veux le laisser. Moi, la vérité ɖokpó mi ǎ, vous allez très rapidement laisser votre âme sœur. Il dure pas au lit. É nɔ ɖu vɛ mɛ ganjí ǎ, un, deux kpowun, é kó gba sin. Kɛtɛ kɛtɛ, c'est pour ça que je veux le laisser. Moi, la vérité ɖokpó mi ǎ, vous allez très rapidement laisser votre âme sœur. Vous allez très rapidement laisser l'homme de votre vie. Mi azɔnavi, mi dɛ mi ka bɔ mécanicien ɖé bɔ é kun kɛkɛ́ client ɖé tɔn. Mɛ ɖěvo sín kɛkɛ́ dɛn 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 kpowun. Jo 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 jo, é nɔ kun kɛkɛ́. Vɛ mɛ tɔn e nyí vɛ mɛ tɔn principal, bónú a ma ta wo ɖo asi ǎ, bɔ é nyí ɖɔ vɛ gěgé a ɖɔ, é nɔ ɖó vɛ ɖokpó ɖ'é mɛ bɔ vɛ énɛ́ ɔ́ nɔ nyí wǎn n'i hú mɛ bǐ xú bɔ é nɔ zé mɛ ɖó xomɛ tɔn mɛ ɖɔ mɛ élɔ́, Mawu bló bónú é si yí gbe dín ɔ́, un ná da ɛ. Mɛ énɛ́ ɔ́, é nɔ si dɔ́ gɔ̌n tɔn kpódó hanya hanya kpó ǎ, é nɔ dɔ́ gɔ̌n tɔn kpódó sísí kpó wɛ. É ja sɛkpɔ́ nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn, gidigidi nɔ sɛkpɔ́. Nɛ lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ bló toxo mɛ bɔ é nɔ si bló xá nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn ǎ. Délit sexuel ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ é nɔ si bló xá nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn bɔ é nɔ ɖó sísí énɛ́ ɔ́ n'i. È sɛkpɔ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, vǐví ɔ́ nɔ hú gǎn mɛ ɖésú lě káká bɔ un, deux kpowun, a ma nyɔ́ bló bɔ a ma maîtriser hwiɖée ganjí ǎ hǔn, a nǎ gba sin kpowun wá. Mais une fois wɛ kó ɖó énɛ́ ɔ́ mɔ wɛ kpowun, eh, je vais laisser ce gars-là, il n'est pas durant durant, kabǐ nǔ tɛ́ wútu hǔn, é ɖó ná bló gidigidi xá mì, é ɖó ná bló hanya hanya xá mì. Eh, la majorité des hommes qui vous font au gbou gbou, au tchou tchou, bó nɔ nu atínkɛ́n bɔ é dɛ jɛn wɛ ja durer, he ɖu jan wɛ, jan wɛ, jan wɛ. É considérer mi ǎ. Un xwlé Mawu nú mi ɖɔ que ɖɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ils vous ont pris comme des maîtresses. Mɛ ɖo toxo mɛ wɛ è nɔ jɛ jí, è nɔ dó hlɔ̌nhlɔ́n bó nɔ kan van ɛ káká bó ná nyɔ́ n'i géé wútu. Mɛ ɖo toxo mɛ wɛ è nɔ bló mɔ̌ ná, mi hun nukún mitɔn lɛ́ɛ ganjí, vǐ élɔ́ lɛ́ɛ. Ayi, é hɛn ná nɔ bló nú é bɔ é ná nɔ víví mɛ. Mɛ jɛ tagba bló nǔɖé ba bló, bló hlɔ̌nhlɔ́n dó égbé mɛ bó nu atínkɛ́n nǔ lɛ́ɛ bǐ bó durer káká káká, énɛ́ lɛ́ɛ ɖo nǔɖé mɛ. Mi hun nukún mitɔn, mi hun nukún mitɔn lɛ́ɛ bó nywɛ́ nǔ i. Que ce soit pour rire, apprendre ou simplement passer du temps à regarder des contenus amusants, il y en a pour tous les goûts sur cette chaîne. J'espère que cette vidéo vous a plu et qu'elle vous a permis de découvrir de nouveaux contenus divertissants. Merci d'avoir regardé et à bientôt.